Mut, ceramlah. Mama. Betul tadi kan, oh? Oh, belum, ah. Macam punya ular mah. Kamu macam tanah, no. Sampai, no, no. Oh, oh, oh. Ular macam kengeng. Gulai! Gulai, gulai! Betul, orang buat betul leh. Celah pedih. Kau kiam Tuhan yang dia. Mesti mau kurang lon. Oh, kosong. Kau tak ikut kau tak apa. Bam lòt. Ú, reh yang bang. Ú, reh yang bang.